गिनती बी नौ दी गै, ओह्दे कोला बद्ध नेईं ऐ। किन्ने रूप न माता दे? नौ रूप न। प्रथमं शैलपुत्री द्वितीयं ब्रह्मचारिणी है, अनेक, मतलब नौ रूप न तेरे मां। इक कोला इक बधियै मां, प्यारा रूप ऐ तेरा। पर जेह्ड़ा एह् महिषासुर मर्दनी आखदे न, महिषासुर मर्दनी, अयि गिरि नंदिनि नंद मेदो, है ना, गांदे नहीं एह् रोज उत्थे अपने आरती होंदी है जेह्ड़ी वैष्णो देवी, पैह्ले इʼयै गांदे न महिषासुर मर्दनी स्तोत्र। जिसलै महिषासुर गी मारेआ ते एह् स्तोत्र गाया उसने, देवतें स्तुति कीती। आकाश दे उप्पर युद्ध होंदा है महिषासुर और माता दा। आकाश दे उप्पर युद्ध होया, भैंसे दा रूप धारण करियै, भैंसा माह्ने मज्झ आह्ला रूप, महिष माह्ने होंदा मज्झ, भैंस, और ओकड़ा रूप धारण करियै आकाश दे उप्पर चली गेआ। देवतें सोचेआ एह् नहीं मरदा है। माता ने त्रिशूल कन्नै महिष दा सिर बड्ढी ओड़ेआ और 18 भुजा रूप धारण करियै महिष गी परम गति दित्ती। महिषासुर गी परम गति, कोई मारदा नहीं है कुसै गी, परम गति दित्ती। जेह्दे हत्थें, मां दे हत्थें कोई मरै ते बोलो ओह्दी दुर्गति थोड़ी होंदी ऐ, ओह्दी परम गति होंदी ऐ। वेद व्यास जी सुना करदे न राजा जनमेजय गी, राजा जनमेजय, इक राक्षस ओह्दे कोला बी होर ज्यादा ऐ, ओह्दा नांऽ हा रक्तबीज। रक्तबीज माह्ने, में सुना करदा हा इक दिन, रक्त का मतलब खून और बीज, जेह्दे खून पौंदे गै अनेक-अनेक राक्षस पैदा होई जंदे हे, और इन्ने भयंकर राक्षस पैदा होई जंदे, ओह्दे कोला बी ज्यादा रक्तबीज कोला, ओह् मरदा नेहा कुसै कोला। देवता